Ne fasèm pas sovent, mès de temps en temps. Alèra lo ser, comencère de fotre lo levam, amb un mocin de pasta. Fotère a peu près 2 litres d'aiga, e aquel mocin de pasta, qu'aviá fach levar davant, amb un mocin de levura de bièra, fère una bola, alèra aquela bola la fotère après amb un mocin d'aiga e de la farina, lo ser, e quò me fèt lo levam, quò levèt la nuèch, quò ne fèt una brava, una bola bèlcòp pus gròssa. Puèi lo lendeman matin, e ben, li fotèm a peu près de 12, 13 litres d'aiga. E cal començar de deliar lo levam amb un mocin d'aiga, 2 o 3 litres a peu près, tot doçament. Après, fau fondre de la sal, un ponhat per torta. Dins 2 litres d'aiga a peu près, la fau fondre e ajuste aquò a l'aiga del levam. E après, òm pren la farina, mescla lo levam amb la farina e pichon a pichon, l'ajusta de l'aiga, litre per litre, un mocin de farina, e la cal plan, cal plan batre la pasta, la cal plan bolear, la cal plan bien batre perque l'èr dintre dedins e que aquò la fa coflar après. Nautres o fasèm dins una mag, dins la mag, apèlan, que data, n'i a mai de 50 ans que la vese, jo, aquela mag. Cal comptar 1 ora e mièja, plan, o 2 oras per prestir. E n'i a que lo daissan levar dins la mag e que lo fan après còp. Mès nautres lo daissam pas levar, quand es prèsta la pasta, copèm aquò amb lo cotèl dins la mag, tornèm encara bolear aquò a part, aquela bola a part, la fotèm aquò dins de palhassons, amb un petit petaç enfarinat dedins, barrèm aquò coma cal. E après, daissèm levar aquò pendent, aquò depend lo temps, quand fa brave temps, que fa polit temps, dins 1 ora es levat, e l'ivèrn, cal aquò 2 oras. Lo forn, l'aluquèm après qu'avèm acabat de prestir la pasta. Fasèm de fagòts tota l'annada, de bròca, de garric, n'impòrta qué. Que lo marit les estaca e que les dintra a l'abric. Lo cal caufar doçament. Un fagòt après l'autre, cal estarrissar la brasa, perque la brasa caufe pertot, perque lo dessós del pan còia bien. E cal una brava ora per lo caufar, per plan lo caufar. Oui, oui, oui. Lo cal bien netejar, per dire, començar de raclar bien la brasa. E après, amb un balajon que fasèm amb de la barta, que prenèm soin de lo metre trempar dins l'aiga, que s'èra sec, puèi seriá lèu enflamat. Lo rendèm plan pròpre, lo fasèm sortir defòra, o lo tirèm bien sul bòrd, que l'ensòla siá pròpra. E demòra totjorn quauque carbon, mas enfin. La calor se coneis quand es cald, que lo dessús del forn es tot blanc. E après, òm met la pasta, la vira sus una pala, que, amb un marre margue, e òm fa quò un arrondit, per dire, un costat de l'autre. E barrèm lo forn, suivant qu'es cald, lo survelha un mocin, mème un pichon fenestron en fàcia la pòrta, darrèr, que se quò es tròp cald, òm lo duèrb, e se quò es pas pro, òm dirija un mocin la calor, per dire de lo far pas tròp rovinar, o, e daissèm aquò pendent 1 ora e mièja, 1 ora tres quarts, suivant, totjorn parelh, la calor que lo prèssa, o pus o mens. Un pauc, un pauc, se reüssís a peu près, se reüssís a peu près. Voilà. A un autre gost qu'aquel del bolangièr, per dire, naturalament, mès zo cal far, e les ostals, i a talament pauc de monde dins les ostals, ara, que quò s'es completament perdut.